Mi that ji, mi phalou, pasal khat hin nungah melhoi tah khat hi aman in, alol chu tanpeh ding atin chemcha khat chu akilah in, aga sat go tan ahile, numeinu chu akicha pon, kap jong akap pon ahile, pasalpa chu alung adong in, hiche sanga len cheh chemcha khat hi akilah kit in, alol chu tanpeh jeng ding ati kit tan ahile, hiche chun numeinu chu ahung nui hiu hiu tan ahi. Hitia ahung nui hiu hiu phat na chun, pasalpa jong chu alung adong in, ipi dinga nakichat lou ham tin adong tan ahile, numeinu chun, nangin neitha thei lou ding ahi, hiche lai muna hi kadongmapa in eihung huhdoh ding ahi tin asei tan ahi. Hiche nungah nu min hi Damani ahin, Damani in jong jan khat hi adongmapa hi station mun khat in angah tan ahile, adongmapa chu ahung mong mong tapon. Hitia adongmapa ahung masanga chun, hiche mi that jipa, mi phaloupa chu ahung in, hichepa chun Damani chu amai a hin spray khat hi akap khum tan ahile, Damani chu angol in, kho ahe tapon ahi. Hitia kho helouva aum masanga chun, khat lang chu ave in, ame hiu hiu vin ahi. Ajeh chu hiche pet don tah chun adongmapa hi ahung tan ahi. Adongmapa min hi Gautam ahin, Gautam hi khomu lou mitcho chu ahin, ama jong ache che in station mun aphah chun, adongmanu aum um lou chu ahe pon, hiti chun akihei le le in ahile, hiche mi that jipa, mi phaloupa jong chun, Gautam chu khomu lou mitcho ahi ahet phat in, Damani chu akiput in, Gautam hetlou a chun ajampi tan ahile, hitia ajampi pet na chun, tol a chun thil khat hi ahung ging tan. Hiche thil gin Gautam in ajah phat na chun, kadongmanu hin boina atoh ahitai, atin adongmanu chu asam in, hiti chun thil ginna tol chu aga kimai le le tan ahile, adongmanu khutjem hi ahin maidoh tan ahi. Gautam in adongmanu khutjem amaidoh chun, adongmanu in boina atoh ahi chu ahe tan ahinla, ama hi khomu lou mitcho ahi jeh hin, adongmanu chu ahuhdoh jou ding hinam, ahilou ahile ipi ahin bol ding ham, thusim hi ajona chan gei nangai ding uvin kahin tem uve. Movie kipan ahin, psycho killer, mi phalou, mi that jipa hi ahung kimu in, aman jong numei khat hi tha pai ding atin, lupna khat hin alupsah in, akhut akeng akanpeh in, thil dang jong seilou a chun alol chu atanpeh in, hiche atahsa chu apam lang mun khat hin akoi tan ahile, jing nikho ahin, mipi ho le police hon ahin het phat uva chun, police ho jong hiche nu athinu ve dinga chun ahung taovin ahi. Hiche ahin, tuni thusim uva dinga main character pa Gautam hi ahung kimu in, ama hi khomu lou ahin, ama hin hiche lai vela nungah melhoi tah khat in radio aphon ji chu phatseh niseh ahin angai jin ahi. Hiche radio aphon ji chu koidang ahipon, nungah melhoi tah Damani chu ahitan. Damani in jong phatseh niseh a aphon ji jeh chun, Gautam in jong angai nom in, hiti chun sun nilhum lhum in angai jin ahile, ajona ahin, Gautam in Damani hi ahin lungset doh tan ahi. Ama in phatseh niseh a radio phon angai jing jeh chun, Damani hi hoiya che got ham, ipi plan nei ham ti ho chu ahesoh kei in, aloipa Rajnikant kithopina in anung chu ajui jui lhon tan ahile, nilhah khat hi kichenna mun khat hin aga jui lut kha lhon tan ahi. Hiche lai mun a chun Gautam in jong Damani jah jah dinga chun la ngei tah tah jong hi asah in ahile, Damani jong chun ajah in, ahinla ahet khah lou ahi jeh chun, kholep he e jong atipon. Chomkhat jou ahin, Gautam in jong Damani koma chun alungsetna thu asei tan ahile, alungsetna thu chu asei til a chun asanpeh nom pon, hiti chun Gautam in jong Damani koma chun asei teitei jin ahile, ajona ahin Damani in jong Gautam koma chun, apha e, hitia chu neilungsetna kasan ding ahi ahile, jing nilhah tengle mun khat a kache ding, kaumna nahetna nahung ahile, neilungsetna kasanpeh ding, chujongle neilungsetna chu atahtah ahi tia kagel ding. Chukit le jing nikho tengle phatechan ka radio phon chu ana ngai in, tin asei tan ahile, Gautam in jong henge atin, ajing nikho in aman jong lhakang le hel in a radio phon chu sun nilhum hel a hin angai tan ahi. Jan ahung hitan, Damani in jong station mun khat a hin Gautam ahung ding chu angah tan. Gautam koma aumna mun asei khel khel lou vang a chun, ama in Gautam hi atahsan jeng ahi jeh chun hung tei ding atin, hiti chun kinem tah in angah tan ahile, Gautam chu ahung mong mong tapon. Gautam ahung masang a chun hiche mi phalou pa, psycho killer pa chu ahung tan. Hichepa chun amai a hin spray ahin kap khum tan ahile, hitia kho helouva aum masang a chun Gautam ahung chu amu in, ame hiu hiu vin ahi. Gautam jong ache che in railway station mun chu aga pha tan. Hiche lai mun alhun a chun Damini a perfume nam chu ajah in, touna mun lang chu ajon tan ahile, psycho killer pa chun Gautam chu khomu lou mitcho ahi ahet phat na chun, Damini chu akai phei in, anung lang a chun achepi in, hiti chun Gautam hetlou a chun Damini chu akiput in ajampi tan ahile, hitia ajampi pet na chun Damini akhutjem a ring chu ahung kile lha kha tan. Gautam in jong hiche akile lhah gin ajah chun, akile lhahna lang chu akimai lele tan ahile, Damini akhutjem chu ahin kimai khah tan. Hiche amai khah phat na chun aman jong Damini in boina ato ahitai tin ahepai jingin, apehpeh chun aman jong police ho chu phone call abol in akouvin, police ho jong hiche lai mun ahung lhun u chun aman jong thil jouse, aumchan jouse chu asei tan ahi. Alangkhat a psycho killer pan jong Damani chu tha ding atin, alol tanpeh ding atin, akhut akeng chu akanpeh in, chemcha lentah chu akilah in, atan go tan ahile, hitia asat gotna jong chun Damani chu akicha pon, kichat mel jong apu pon, anui hiu hiu in ahile, psycho killer pa chu alung adong in, psycho killer pa chun, ipi dinga nakichat lou ham, ipi dinga nanui ham tin adong tan ahile, Damini in jong psycho killer pa koma chun, tunia kona ni sagi chan nikho, kapen nikho ahin, hiche kah a khu Gautam kom kalhun lou ahile, Gautam in eihung holdoh thotho ding ahi tin asei tan ahile, psycho killer pan jong hiche asei chu athima behseh jingin, Damini koma chun, ni sagi kah a nahung holdoh a, nahung puidoh lou ahile, naneh hon a naneh khah hon ding ahi tin challenge jing abol in, hitichun alol tanpeh talouvin, akoma chun ahen tho tan ahi. Hiche nilhah a psycho killer pan Damini atha talou jeh chun, Damini khel a dingin apam lang a hin apotdoh kit in, numei khat hi ahin lhem lheh in ahin pui kit tan, hiche lai mun ahung lhun u chun numeinu chu akhut akeng akanpeh in, hitichun alol chu atanpeh kit tan ahi. Hiche numeinu lol atanpeh jou a chun, Damini koma chun ache in, Damini koma chun, ni sagi kah a hiche lai mun a kona hi nahung huhdoh lou a, nahung puidoh lou ahile, naneh hon a kaman kop hon ding, nakhut nakeng hon katanpeh ding, akile akilou a kakoipeh hon ding nahi tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, psycho killer pan jong hiche numeinu tahsa chu mun khat hin akoi kit tan ahile, mipi ho le police ho chun ahin he kit tauvin, Commissioner Muthu kiti pa chun, Damini hi jing ding ham atin phatechan ave tan ahile, Damini ana hi pon. Alangkhat a Gautam in jong hiche langa numei khat thi ahet phat na chun, ama jong ache in, atahsa chu agana atan ahile, Damini ahi hilou chu ahechen tan ahi. Hiche jou chun Gautam jong Susila kiti psychiatrist nu koma chun ache in, tuchan a hin Damini hi ahing nalai je, adam nalai je tin asei tan ahile, Susila in jong Gautam koma chun, hiche mithat jipa chun mi amat na hile, apetpet in athat in, ahing in koimacha alhadoh ji poi. Damini toh ipi kihettohna anei a tuchan a hi ahing hoi nalai ham tin asei in, chujongle police ho in hiche mithat jipa chu kum hichan ahin boipi uva, mat dinga ahol uva, amat theilou, amat joulou ahi dan jong chu asei tan ahile, Gautam chun, matdoh thei ahi tin police station in ache in, Commissioner pa koma kithopina thum ding atin ahile, Commissioner pa umna aphat masang a chun Constable Akbar kiti pa chun Gautam koma chun, phat masa lai a hiche chungthu a hi officer numei khat Kamla kiti nu ana kisah lel dan thu chu asei tan ahile, aman jong aumna mun adong in, hitichun Kamla toh kimuto dingin a in mun in ache tan ahi. Kamla hin amasa a chun akhut akeng hi ana kisuhkhah in ahile, achat thei tapon, hitichun wheelchair in bou achat thei tan. Amani jong ahung kimuto hon a chun Gautam in jong Kamla koma chun Damini chungthu chu asei in kithopina athum tan ahile, Kamla in jong hiche lai mun a ahung jong chu alung ahang in, hitichun ahin houset dehduh jingin ahile, Gautam jong chu alung ahang behseh jingin, Kamla chu amei philet tah ahin behpeh in ahin dalha tan ahi. Alangkhat a police ho jong hiche athinu te in u chun ache tauvin, hiche a nupinu chu thudohna hi anei tauvin ahile, hiche nupinu jong chun police ho koma chun, jan nilhah chun Rani in phone call eihin bol in, kakihou hon in, customer ho khat toh gari a hin mun chom in kapotdoh hon e tin asei in, hiche pa chu aphatto e tin jong asei e tin asei tan ahile, hiche chun police ho chun hiche mithat pa, miphalou pa hi mi hausa tah ahi ding ahin agel tauvin ahi. Alangkhat a Kamla le anu jong Gautam te in chun ache hon tan, Gautam toh ahung kimuto hon in, Kamla in jong Gautam chu kithopi ding hi ati tan ahi. Kamla lunggel a hin tua kona hi numei khat chacha kathi behsah lou ding ahitai e tin agel in, chujongle hiche mithat jipa kholdohna dinga hi case lui ho hi velvet ngai ding chu ahin, hiche case lui ho chu CID ho khut a um chu ahin, hiche chu lahdoh masat chu angai in ahi. Hiche case lui ho chu ama in thil jouse ahet soh kei, chujongle CID ho chun hoilah akoi ham ti jong chu ahet soh kei chu ahin, hitichun jan khat hi Gautam ala dingin asol tan ahile, Gautam jong chu hiche lai room chu agalhung tan, lah ding ati laitah hin pasal khat hin athim lang a chun ahin kailut tan ahi. Hiche pet don tah chun Commissioner Muthu kiti pa chun a in chabi chu akidalha in, ama jong chu ache in chabi chu agakilah in, alunggel a mi umdan a ahet hiu hiu chu ahin, ahinlah room sunga koimacha amudoh lou jeh chun ama jong akiledoh pai tan ahi. Hichelai room sunga Gautam hin kailutna chu koidang ahipon, Constable Akbar chu ahitan. Akbar in jong Gautam chu kithopi ding atin, hichelai muna case um jouse chu xerox copy hi ahin bolpeh in, ahin choisah tan ahi. In alhun uva hin, Kamla in jong hicheho chu study hi abol tan ahile, numei mi 14 lang aman ahi dan chu ahin hedoh tan, hitichun amahon jong amangho inkote koma ache uvin, achateu aman dan thu adong tauvin ahile, achateu chu school a che ham, natonga che ham, ahung kile lang tengleu aman ji dan u chu ahin sei tauvin ahi. Hiti ahi phatna chun Gautam jong alunggel a hin thil khat hi ahung kilang tan, hichelai vela um dustbin lentah hichelai muna hi crime scene a common khat chu thil adeichat khat agalahna a miphalou hon amat ji dan u chu ahin geldoh in, aman jong hichelai dustbin hi ahin gingmo tan. Hichelai vela umho chapangho chu akou khomun, chapangho koma chun, hichelai dustbin a thil lah a mi che kha namu kha uvem tin adong tauvin ahile, chapangho jong chun, henge, numei khat in uicha nou khat alah pet kamu e tin ahin sei tauvin ahi. Hitia chapanghon asei phat uva chun amaho jong akihou khom uvin, amaho lunggel, amaho hisap dan in, hiche miphalou pa, mithat ji pa chun uicha nou akichoh ding, hiche uicha nou chu dustbin vela chu alha ding, numei hon amu tengleu uicha nou chu adeichat diu, agapom tengleu chun hichepa chun kei uicha hi lungset tah in neipeh in ati tengleu, numei ho chun apeh diu, aganei uva apeh tengleu chun lou ana khamsa hitia chu amat ji dan in ahin hisap doh uvin, ahin gel tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, atahbeh hin hichelai dustbin muna chun uicha nou khat hi ahung um kit tan, hiche chu numei khat hin ahin mu tan ahile, adei lheh jengin agapom tan ahile, akoma chun hiche mithat ji pa, miphalou pa chu aumin, hichepa chun kei uicha hi neipeh in tin asei tan ahile, jan hi a Gautam le Kamla tholoi in social media a post ahitah jeh chun, hiche numeinu jong chun ahe in, uicha namu uva le uicha toh kinai hih un, kigamlha jeng uvin tia asei u chu ahin, aman jong hiche ahet jeh chun uicha chu gal a konin apetho in, hitichun agari in alut in adalha tan ahi. Jan ahung hitan, hiche mithat ji pa jong chu hacker khat komin ache in, hichepa koma chun social media a Kamla tholoi in apost u chu delete abolsah tan ahile, hichepa jong chun ahin delete tan, adelete doh jou jou a chun aman jong hacker pa chu athat tan ahi. Jan khang hin aman jong jingkah langa ana sohcha nu chu ahin man kit thotho in, hitichun aman jong amasa a mi abolna banga chun akhut akeng akanpeh in alol chu atanpeh kit tan ahi. Hitia alol atanpeh jou a chun amasa a ho bangin mun chomin apai tapon, hiche numeinu atahsa chu Gautam te inna agapai in, atahsa chun lekha khat in thu khat in akijih in, hiche thu kijih chu advance happy birthday tin akijih in ahi. Gautam in alungsetnu Damini ahisah toh amu theilou jeh chun akeng lah chu ana tan ahile, vohcha nam khat hi ahin ja tan. Vohcha nam ajah phat chun aman jong hiche mithat pa hi vohcha vah mi hidingin agingmo in, aloiho chu vohcha avom le akang hi ahin lahsah tan, aman jong avom le akang chu ana khen tan ahi. Hiche ho chun amahon jong hichelai vela vohcha vah, khangdong vohcha vah ahin hol tauvin ahile, ijat ham achutdoh jou a jong hin khangdong vohcha vah chu amu pouvin akul thut thut jeng uvin. Alangkhat a Commissioner Muthu jong chun Gautam tholoi kichepna chu ave jingin, hitichun cover hi abol jingin, vohcha vah ahol dan u ahet phat chun ama jong vohcha vah khat kom hin ache tan ahile, hichepa chu koidang ana hilou, mithat ji pa chu ana hitan ahi. Hichepa jong chun Commissioner Muthu amu phat na chun alung aneo hot in, Muthu hetlou kah chun injection khat hi akap khum tan ahile, Muthu chun kho ahe tapon. Kho ahetlou phat na chun mi atha jina room chun apuilut in, midang ho banga chun akhut keng akanpeh in, apam lang chun agapotdoh tan ahile, hitia apotdoh pet na chun Damini in jong Muthu chu tui agathe khum in, Muthu ahung lim a chun, hichelai muna konin jamdoh in tin asol tan ahile, Muthu chun kajamdoh theilou ding ahi tin ahin sei tan. Phat chomkhat jou a hin hiche mithat ji pa chu insung chu ahung lut kit in, hitichun chemcha ahin kila in, Commissioner Muthu jong chu alol hi atanpeh kit tan ahi. Alangkhat a Gautam thon jong hiche nikho chun vohcha vah ijat avet vang uva chun, hiche mithat ding pa chu amudoh himhim pouvin ahile, alung akham lheh jeng uvin. Kamla vang chun hiche vohcha vah ho lah a hi khat penpen a hi um teitei ding ahi tin tahsanna hi anei in, Gautam in jong amudoh lou, ahetdoh lou jeh chun alunggel hi anom pon. Tujan kachangseh a in a kaum ding ahi tin achangseh in aum tan ahi. Hitia terrace chunga aum pet na chun gari khat hi ahung kitol in, a in tolchet chun ahung kinga tan ahile, ama jong chun agingmo thim in, hitichun apam lang agapotdoh in, hichea chun pahcha pot kek tah jong hi akichoi in, gari chu aga khoi tan. Asunga chu mi phalou pa, mi that pa chu tou ahin, ahinla aman kho amu thei lou jeh chun ahe thei pon. Hiche pet don a chun Rajanayakam chun gari ahin tol in, hiche mi that pa chu ahin del tan ahile, mi that pa jong chun ahet phat na chun gari chu start bol in ajam tan ahi. Amani jong phat chomkhat hi akidel to lhon in, mun khat na hin Rajanayakam chun ahin holmo tan, akinga tan ahile, hiche pet don tah chun hiche mi that pa chu anung lang in ache in, Rajanayakam chu chemcha in asun in, athat in, atha jou chun aphone chu ala in, Gautam chu phone call aga bol in, Gautam kom a chun, "Na lungset nu Damini hi apen nikho chet teng le ka tha ding ahi," tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, Gautam in jong aloipa Rajanayakam athisa, atahsa, amit a amu lou vang a chun, akoma aum ahi ahet phat na chun alung ana behseh jing in, hiti chun naocha bang in akap tan ahi. Gautam in aloipa achan phat na chun alunggel hi abei tan, hichepa chung thu khol ding jong chu anom tapon, Kamla le anu kom a chun, "Hichepa chung thu hi khol khol da tau hite, hichan hin nga tau hite," tin asei tan ahile, Kamla chu alung ahang in, Kamla in, "Hichan seh seh akhol ding, kholdoh lou ding chu ipi bol a nei hung puidoh ham? Hiche lai college a chun ana kile lha da ing kating, ka khut ka keng ana kisuh kha da leng, tuni nikho a ka chang seh a hichepa chung thu hi ka kholdoh ding, thil jouse ka suhlhap ding ahitai," tin asei tan ahile, Gautam jong chun agel in ahile, nomo asei in, hiti chun amaho jong apet pet na chun hiche akisuh khana college mun a chun ache tauvin ahi. Amasa a chun hiche lai college a hin numei khat hi ana kithat in, hiche chung a chun Kamla hi ana che in ahi. Amahon jong CCTV camera check abol tauvin ahile, mi hijat lah a principal pa koma tou pasal khat pa chun amu akisim in, hiti chun aum in, amahon jong hiche amu phat uva chun principal pa chu akimuto piuvin, principal pa kom a chun, "Hiche lai kin ni a na koma tou chu koi ham?" tin adong lhon tan ahile, principal pa chun, "Ka he kha poi, ahivang in hiche a chu popcorn kana neh u ahin, ka neh pet uva chun akhut khat lang vang hi apocket in akoi jing in, ala doh kha poi, asel sel jeng e," tin asei tan ahile, hiche chun Gautam in geldoh khat hi ahin nei tan ahi. Hiche mi that pa akhut khat lang hi, akhut pah ho khat hi bong chu ahi in, hiche jeh a chu asel sel ding in agingmo in, ama chun hichepa chu ahin gingmo tan ahi. Hiche jou chun Gautam in jong khatvei nilhah a hiche mi phalou pa, mi that pa a in tol uva ahung kinga, agari aga khoi chu ahin geldoh tan. Gari akhoi a chu ama in hisap chu alunggel a hi anei soh kei chu ahin. Hiche chun aman jong gari company ho chu akou khom in, hiche ho loi kom a chun agari umdan jouse asei in adong tan ahile, mi hijat lah a khat pa chun Anguli kiti pasal khat in tabang chu anei in, chule ama chun vohcha jong hi ava e tin asei tan ahile, Gautam in jong hichepa chu hi teitei ding ahi tin Kamla chu toh gari a hin hiche mi that pa umna lang mun chu ajon lhon tan ahile, amun alhun lhon a hin hiche mi that pa chu ana um pon, apam in ana pot chen in, Gautam jong chu office sung in alut in, lekha ho chu aga hol le le in, hiti chun map khat jong hi ahin choidoh in, Kamla chu avetsah tan ahi. Alang khat a Damini hi ahung kimu in, room khat a chun aga che phei in ahile, tehse khat hi ahin mu tan ahi. Hiche tehsepi hi kum tampi hiche lai a hi kihen chu ahi tan. Damini in jong tehsepi kom a chun, "Na min ipi ham?" tin adong tan ahile, hiche nu jong chun, "Ka min hi Rachel ahin, kei hi teacher khat kana hi in, Anguli a school kai lai chun saja kana matsah in ahile, phat chomkhat jouvin kei eiman in hiti hin kum tampi hiche lai hin eihen tai e," tin asei tan ahi. Kamla in jong Gautam hiche mi phalou pa umna in map chu ngop kai thal a hin ajih peh in, Gautam in jong akhut chal a chun akhoi in, iti che ding ham, iti lut ding ham, iti pot ding ham, thil jouse chu akimel chih in, ahet phat na chun amani jong Damini huhdoh ding in ache lhon in, hitia ache lhon a chun Gautam chun kho amu thei lou vang a chun gari atol in ahi. Alang khat a mi phalou pa Anguli jong chun Damini chu aumna room a kon chun apuidoh in, room khat sung chun apuilut in, touna khat hin atousah in, hiche a chun a teacher nu jong chu aum in, a teacher nu hin hiche psycho killer pa a school kai lai a chun ana havoh in ahile, psycho killer pan jong a teacher nu hi mo tha lou ding, suhgenthei deh a tha ding ati chu ahin, hiche a tot kisa bang a chun a teacher nu kom a chun, "Teacher, nei ngaidam in, kei suhkhel ahitai, ka bolkhel ahitai," atin ngaidam akithum in ahi. Phat chomkhat jou a hin psycho killer pan jong Damini chu tha ding hi ati tan, hiti chun mi atha jina mun a chun apuilut tan, akhut akeng akanpeh in, atha masang a chun Damini in jong psycho killer pa kom a chun, "Hiche police pa chu koi ham, ipi dinga natha ham?" tin adong tan ahile, psycho killer pan Damini kom a chun, "Hichepa chun mat ding eiti jeh a katha ahi," tin asei tan ahi. Alangkhat a Gautam le Kamla jong hichelai mun chu ahung lhung lhon tan. Hichelai mun alhun lhon phat a chun Gautam jong asung lut ding atin aga lut go tan ahile, alarm hi ahung ging tan ahi. Alarm ahung gin phat a chun, hiche psycho killer pa jong chun Damini chu that talou chun, apam lang chun ahung lhai doh tan ahile, Gautam chu ahin mu tan. Gautam amu phat a chun aman jong Gautam chu that kit ding atin aga del tan ahile, hiche pet don tah chun, Kamla anu chun hichelai mun a light um chu ahin off tan ahile, light chu athim lha jing tan. Hitia light athim phat a chun, psycho killer pan jong Gautam chu ahin hol mo tan, ahol vel jingin, Gautam jah ding a chun, "Nang nahat tai, kei kanop tai, hungin, katha ding nahi," atin, asamin, akisen vel jingin ahile, Gautam jong chun aga nai tan ahile, psycho killer pa chun a-oi chu chemchai in asut peh in ahile, Gautam in jong current achoi chu psycho killer pa chu amatsah tan ahile, psycho killer pa chu tolsena in akinei tan ahi. Hitia psycho killer pa tol a alhu a chun, Gautam in jong akeng chu ahen peh in, Damini kihenna lang mun chun ache in, akihen no chu ahin lhap peh in, amani jong hichelai mun a kona hung jam doh ding atin ahile, psycho killer pa chun amani kom a chun, "Lungset tah in, hiti hin nei dalha in, kakeng beh in nei lhap peh in," tin asei tan ahile, Damini jong chun ave in ahile, alung ase in, hiche akeng kihenna chabi chu mun khat chun akoi peh in, adalha lhon tan ahi. Hitia chabi adalhah peh lhon phat a chun, psycho killer pan jong chabi umna lang chu ahin del tan ahile, akom ahung lhun a chun, akom a um teacher nu chun chabi chu alan in aval tan ahile, psycho killer pa jong chu alung ahang behseh jingin, teacher nu chu asung chu akhu peh in, asunga um chabi chu aladoh in, akeng kikhina chu ahin kilhap in, apam langa Gautam le Damini chu ahin del tan ahinla, ahum tapon khat teni chu ajam doh man lhon tan ahi. Hichea scene akikhel in Damini chu psycho killer pa chungchang thu chu adong tauvin ahile, Damini in jong, "Hiche pa chu psycho killer ahipoi, ken chapang in bou kamu e, ama ding a chun anu ham ahilouleh asopi nu ham hileng, hiti chun khanse ponte," tin asei tan ahile, alangkhat a psycho killer pa jong chun TV hin ana ve in, hiche ho ajah a chun, mi hijat a atha jou, hichana akhanse nunga min hitia agel a, aseina lai chu agel in ahile, akisih lheh jingin, ama le ama jong aki-oi tapon, kol sang tah mun khat in ache in, akichom lheh in, akithat tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jousen abonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.